De Maun frajcht siene Fru: "Waut es die?" "Nuscht." No däm Toon no, un dan daut Sajen weet hee, doa es waut. Soo, dee bät dan weens schwind: "Leewa Gott, jeff mie eenswua ne Erkjantnis, oba ekj bruck bosich ne Erkjantnis." "Es die waut?" "Nä, nuscht." Eenje Mana, eenje Frues haben niemols jelieet, de Jefeele en Wieed uttodrekjen. Daut Jesecht sajcht eene Sach, hia es oba waut. Oba daut Mul sajcht aundre Sach. Ekj wull die ne dobbelde Bootschoft schekjen. Daut Jesecht woat eene Sach sajen, miene Wieed woaren aundret sajen. Väle doonen daut met Gott soo, doonen daut met een Partner soo, un dee meenen, waut es, es aules okay. Oba doa bennen sent dee vebittat. Met aundre Wieed, ekj well bloos nich met die räden. Eenje dan no Moonat, dan ne Wäakj, eenswan explodieet daut. Na, wuarom sajchst nich? Na, see. Dan emma bloos sennen, daut däm Näakjsten waut too to stieren. Eenje doonen soogoa äa Partner soo sea missachten, dee dree, vea Doag nich met däm räden. Daut es een Missbruck, daut es aus däm Näakjsten vekjielen. Du best daut nich soo väl wieet, daut ekj woa met die räden. Eefach nuscht. Die jeit daut nuscht aun, miene Jefeele. Opwool ekj bie de Kjast vesproaken hab, kloa, daut ekj woa aules deelen un daut wie woaren eent sennen, aules. Oba wan ekj eenswaut feelen, die nich sajen well, daut jeit die eefach nuscht aun. Soo huach hab ekj mien Ekj jestalt, nich Gott jeit daut nich aun, uk nich die. Die woat daut nuscht aungonen. Mien Stolt erlaubt daut nich. Wan ekj nä saj, dan es daut nä. Wuarom? Oba mien Jesecht moakt nich met. Ekj saj: "Nä, doa es nuscht." Wow, Kelin, doa es nuscht. Oba sea foaken es daut gaunz aundasch, doa es waut, un dee weet bloos nich, woo daut sajen. Maunche Menschen halpt daut, wan dee doa Bieekja läsen äwa Kommunikation, wan dee bie Ehekursus gonen, un dan een Seelsorger, oba de Stolt von maunche erlaubt daut nich däm Seelsorger. Wan dan woat dee eemol von eenswaut weeten, un kjeen Mensch weet eenswaut, waut ekj nich weet. Wan ekj sie direkt vom Himmel jefollen, un mien Stolt woat daut niemols erlauben. Ekj wull leewa 10 Joa met ne tweie Ehe en disem Bereich gonen, enne Städ eenswua Help sieekjen. Wan daut hab ekj nich jelieet, un wan ekj nich jelieet hab, een Telefon brucken, wudd ekj niemols een Telefon brucken. Wan ekj nich jelieet hab Help sieekjen, dan wudd ekj daut niemols doonen. Wan ekj nich jelieet hab Auto foaren, ekj hab Bauge foaren jelieet, un ekj wudd niemols met een Auto foaren. Daut erlaubt mien Stolt nich. Un dan saj ekj: "Nä, ekj kaun niee Sachen lieren. Soo aus ekj kaun Auto foaren lieren, een Telefon brucken, soo kaun ekj uk lieren, eenswua Help sieekjen." De Bibel sajcht ons en 1. Petrus Kapitel 3, Varsch 1: "Jie Mana, läft met june Frues venenftich toop un doot dän ehren." Een Partner ehren, de Fru ehren. Eenje Mana läwen doa toop, oba dee doonen nich ehren. Soo fein, daut du dit Äten jemoakt hast. Danke, daut du metfoascht. Danke, daut du dit deist. Ehren, daut dee feelt, dee es waut wieet. Eenje Frues doonen äaren Maun nich ehren. Emma, wan mien Maun uk mol soo wia aus jana, wan mien Maun es daut nich. Däm sien Brooda, daut funkjsioneet, oba met die funkjsioneet daut niemols nich. Emma dän sennen entehren. Emma, daut daut nuscht es bie däm. Oba daut es nich de Wellen Gottes. De aundre Frues vestonen fein Äten koaken. Miene Fru, daut es aula nuscht. Äa ehren, wow, dee vesteit daut. Woo es daut met däm venenftich toop läwen? Jefeele uttodrekjen kaun maun lieren, wan de Bibel daut sajcht un aules, waut de Bibel sajcht, daut kaun maun uk doonen em Läwen.